Hallo. Hallo. Aallartiinnakaseqaagut aasiit. Aallartiinnakaseqaagut, tassami aasaq naavoq, ukialerpoq massakkut. Ukialersuuseqarnata qalipaatiginnera. Yes. Uanga ukiaq nuannarisara. Ja. Aasami sulerivugut, susoqarpa, sumut killippugut? Hallo. Ja. Yes. Illit qanoq ippit? Ajunngilanga, aasaq eqqissiivillunga atornikuuara. Aap. Ja. Ja. Imatorsuaq susoqarujussuanngikkaluaq. Illit? Uangalu eqqissiivillunga atorpara, sanigorsorujorama aamma. Takusinnaavarput. Ja. Taava kisianni aamma Nuummiilluni aalaalut paqpassuit. Ila ila. Ja. Ja. Taavalu pisoqangaarmat kiagummilaarpungaluunniit. Ja. Yes. Ilai peqqusileqinalaartut takornariat pillugit. Susoqartoruna, soorlu oqarfigilaarusuppassi, hej, takornariat pisuunngillat, alutoralutaana maaniittut. Ja. Kamassagut taakkununnga tutsikkunnaalaartigit. Yes. Ja. Sussuteqanngitsut. Sussuteqanngitsut kassaat. Ja. Tassa ullumikkut septembarip 3-at. Ja. Septembari 9. Ja. Sooruna Niinimik ateqartutit? Den 9. i 9., septembarip 9-ani inuugama. Taamaammat Niinimik ateqartunga. Ilaapajuk. Yes. Uanga taanna torragersuarpara. Ja. Eqqaamanaq. Ja. Taamaammat amerlasoorpassuarnik eqqaamasarpaannga. Paasinarpoq. Yes. Ullut arfinillit qaangiuppata inuuissiulerputit. Tra. Ja. Tra. Naa. 20-t naggaserlugit. Ja. Ja. Naggasileqaakka. Ja. Ajunngilaq. Nå, aasap ingerlanerani susoqarpa, nutaarsiassatigut suunuku eqqaamasassat ilaatigut aasap ingerlanerani immaqa eqimattalaarlugit susoqarsimanerinik nassuiaatilaarutta? Ja. Ja. Ila. Siullermik, hej. Oqalutsinik pisariaqartitsineq pingasoriaatinngorsimavoq. Oh. Ja, taava misilitsinniarluni nammineq oqaaserisat atorlugit misilitsinnerit pingasoriaammik amerleriarsimapput. Hej! Ja. Torrak. Assut. Ima paasillugu ilinniarfinni, soorlu GU-ni ilinniarfissuarmi Ilimmarfimmilu nammineq oqaatsit atorlugit misilitsissinnaanngornikuugavit nutserisoqarlutit. Taanna iluatsilluarsimasutut nalunaarutigineqarsimavoq. Torrak. Ja, taamaammat illit immaqa inuusuttunnguaq isiginnaartutit oqaatsitigut imminut ajukkutsilaaruit, aporfiginngilluinnarlugit nammininnguaq oqaatsitit kalaallisut oqalullutit misilitsissinnaanngornikuuvutit. Yes, taamaammat piumassuseqarlusi qinnuteqarisi. Ja. Aporfiginagit oqaatsit. Ilumut. Torrassuaq taanna. Ja. Ja. Aamma alla. Ja. Tassa sulisunut nunanit allaneersunut malittarisassat nutaat. Ja. Taava najugaqarnissamut sulinissamullu akuersissutit ukiuni marlunni atuussinnaanngussasut. Taava isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunamullu namminermut avatangiisinullu naalakkersuisoq Bentiaraq Ottosen. Sooqaqqaat. Nalunaaruteqarpoq. Sooqaqqaat. Ja. Aha. Qutsannat thai, filippinerit, ja, allallu avataaninngaanniit takkullutik suliartortartut. Ima, ja, paasillugu ophold og arbejdstilladelse ukioq ataasiujunnaarluni marlunngorsimavoq. Ja. Anersaartorfeqalaarlutik. Ja. Qutsannaqaat. Qutsannaqaat. Ja. Aamma ila nunatsinni suleqataallutillu napatitsisuugamik, så qutsannannguaq aamma taakku. Ilumut. Ja. Pattaatilaarpakka. Ja. Taavalu, you know. Qutsannat. Mittarfinnguarput. Mittarfinnguarput. Mittarfittaannguarput. Ja. Aasap ingerlanerani aamma, ja. Susoqarna. Naatsunnguamik oqaatigalugu inuppassuit sunnerpai. Ila, ila. Feriarfissaraluit, aningaasat annaasoortut, piffissaraluani tikinngitsoornerit, peqataaffigisassaraluit pingaaruteqartut tikinngitsoorfiit. Så, misiginneqatigerujussuarpassi. Ja. Aasap ingerlanerani eqqugaarujussuartut. Ja. Taamaappoq. Taava taamaalilluni aamma Greenland Airport ingerlatsinermi pisortaa, driftsdirektør ud. Skift. Anivoq, anisitaavoq, imaluunniit soraarpoq. Ja. Kiisami, I don't know. Taavalu naalakkersuisunngooq aamma oqaatigivaat 800 millioner sipaartaaqarpagut, aallerfigisaqarpagut, taava suminngaanniit una aallerniartut. Ila, qanorlu. Pissanganalaarpoq. Yes. Taama takuara ilaatigut massakkut 1,6 milliardinngooq qallunaat ikiorniarpaat nunarput. Ilaatigut peqqinnissaqarfik, ilaatigut aningaasat tassunga tunniarpasipput. Qujanarmi. Så, ila, 1,6 milliardit iluaqutaassapput. Ila, ja, ilumut. Ja, kisianni. Taamaakkami. Imaannalaarluni uagut akiitsoqarattagooq inuiattut 1,5 milliarder kroner. Annertuvoq. Aamma pisortat tikkuartorpallaarnagit immitsinnut tikkualaarta. Akiitsoqarpugut, akiitsoqarutta aamma pisussaaffeqarpugut akilernissaa. Ja. Ja. Yes, aamma eqqarsaatigeqqunarpoq taanna. Yes. So, immitsinnut ikioqatigiissaagut tikkuartuinnarata. Ja. Ja. Så, jo, timi suli mittarfissuaqarallarpugut, matusarniarluni, ammaqqittarniarluni, qallunaat ikiunniarlutillu. Nuup silanngualu aamma. Ja. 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 Ilaatigut uanga misigivara 13 timer timmisartorlunga. Ja. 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 Nuup silanngua peqqutigalugu. Ja. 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 Allanut taarsiassaateqarpugut. No. No? Eller, jo, jo. Tassami aamma Qallunaat Nunaat kiisami spiralsagen, spiralilersuisarnermut utoqqatserpoq. Tassa nassuerutigivaat ajortuliorsimallutik. Taava kisianni piffissap utoqqatsernerama apeqquserneqalaarsinnaarpasikkami USA-nngooq aamma tassa PET nalunaarutigivaa. PET imaattarpoq soorlu FBI Danmarkimi. Misissuisartut, nuna pillugu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu. Amerikarmiunngooq sunniiniarput, qallunaanngooq puu puu ajorput, qallunaat ajorput. Ja. So. Taamaammat annikkup piffissaava utoqqatsernerit? Piffissaasorisimanerpaa? Asuki. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq. Ja, eqqartuissaqqit. Ja, fordi utoqqatserfigitussalluunniit ilisimaavissimannginnamikku, allaat advokati tupannalaarpoq. Ila. Ilumoortumik. Men kisianni hej, utoqqatserneq naleqarujussuarpoq. So utoqqatserneq soorunami aamma. Eqqugaasunut. Eqqugaasunut. Ja. Eqqugaasunut. Ja. Kisianni hej, angutinik aamma suleqatitaarnikuuvugut. Ja. Ja. Kikkunuku? Kikkunuku taakkua. Pissanganaq. Pissanganarujussuarpoq. So. Oj. Nå. What the hell? Iluaqutaana. Oh no. Tikkerneq. Tikkerneq. Ukiut untritillit nipangersimanikuulluta. Kiamuna itersaraatigut? Oj, oj, takusinnaavarsi tiguaasimasugut uagut. Uanga ateqarpunga Salik Gudmundsen Lennert. Uanga Bjarne Holm Martinsen. Hell yeah. Hell yeah. Uagut, qanormaa, Unneqqarissaasuni sulileratta. Suu. Maaniippugut. Unneqqarissaasuni ileratta. Studiup uagut, ja? Suu. Hell yeah. Torrak, qorsuinnaavoq. Suu. Nipigut ilisarisinnaagussigit, tassa peqqutaavoq. TikTokeraatta ateqarpoq Kalaanime 95. Tassani Kalaanime anime kalaallisuunngortinnikuuagut. Nutserisarluta kalaallisuuminngaanniit. Tuluttut. Japanimiuminngaanniit tuluttut, kalaallisuunngortillugit. Kalaallisuunngortillugit. Suu. Nutseriarlugit taava, qanoq, nipigut immiullugit, immiuttarnikuugatsigit. Suu. Takussutissaqartuummaa? Suu. Ja. Takutassaqarpugut. Una ilissinnut bonusiaraavoq oqaannaraanni. Nalunngereerussigit suliagut, taava imaassinnaavoq una ilisarisinnaagissi. Takuniarsiuk. Nersuku, tissinartumik oqaaseqanngikkuit tigusarilerpaannga. Nersussuup nersussuaqatini ivigartortoq takugamiuk qanoq aperivaa? Haa? Muu. Takoqqammerparsi Demon Slayeriminngaanniit Nersuku Taatsiulu. Well, Tanjiro and Nezuko. Kisianni. Suu. Imaattoq kalaallisut uagut atsernikuugatsigit Nersuku Taatsiulu. Suu. Ja. Imaattoq Demon Slayer Infinity Castle imaattoq Katuami takutissavaat september 11, 12-ianullu. Alakkarniaritsi, nuannersorujussuuvoq. Hell yeah. All right. Sooruna takutikkipput? Sooruna takutikkipput? Torraqigami! Angutertaqartussaagamik Unneqqarissaasut, taamaammat maaniippugut. Suu, aa? Arnaasuusarpunga. Nuannisarpusi. Kiisami takusinnaavara illartusi. Takkuuk, aana qissappusi. All right. Ja, kisianni imaattoq. Tassa una Kalaanimi uterfigilaarlugu. Imaattoq una ukioq kingulleq 2024-mi Bjarne sianerfiginikuugakku. Oqarlunga, hej, YouTube-imi takoqqammerpara una angut. Anime assigiinngitsukujuit katiterlugit, naatsukullalianngorlugit, illarnartunngorlugit sananikuuai. Taamaallunga, hej, aamma uagut taamaaliorsinnaavugut. Taava Bjarne sianerfigaa, oqarfigalugu, hej, qaagit, maannakkut anime assigiinngitsut kalaallisuunngortissavagut, taava immiussissaagut. Suu. And we did. Ja, takkukkama. What? Ingerlaannaq siulleq naammassivarput. Suu. Taava immiuteriarlugu unnutaa naqqissaa katiterpara, TikTok-imi ilivara. Aperigakkit qanoq atsissavarput kalaallisut anime. Kalaanimi. Kalaanimi. Makes sense. Makes sense. Taava inuppassuit nuannarivaat, taava tassanngaanniit episode assigiinngitsut sanalerpagut. Kisianni taava maannakkut oqarnittut, Unneqqarissaasunngooq angutinik amigaateqarami. Uaguunngilaq. Takulerpagut. Takutilerpagut. Takutilerpagullu kikkuunersut. All right. Kisianni humorput taamaassuataarpoq. Soorlu toqqaannaq immaqa tuluttut slangikujummiatagooq kalaallisut nutserlugit. Tissigivaataaratsigit. Suu. Ila, immaqa assersuut takutitsisinnaaruttortugut. Una maanga takkunnitsinninngaanniit siullerpaajuvoq sanaatsinni, filmiliatsinni. Atia paasiliivipparsi. Isiginnaaqatiginiartigut. Random girl. Ghost Trackersimut tikilluaritsi. Woo! Kalaallit Nunaanni aliortukkanik ujaasillaqqinnerpaat. Første episode. Uanga ateqarpunga Ali. Ortu. Uagut saqqummersipparput una Ghost Trackersi peqqutigalugu aliortukkat ilumoornersut ilumuunnginnersulluunniit misissorniaratsigit. Uanga nammineerlunga upperinngilakka, peqqutiginerullugu inuppassuit assigiinngitsut oqaluttuai ilumoortinnginnakkit. Ingattarsilaartarami ilaannikkut. Ingammik aamma soorlu internetsimi nassaarisinnaapput soorlu videokujut. Matu matuvoq, imaasioriasaarpoq, takuiuk qulliit sanioqquttoorsulik. Taakkua ilumoorsaannginnamik. Upperinngivikkakkit. Aamma una ullutsinni ila teknologi siuariarnikuunermut sunaluunniit. Suu. Sanatillariaannaagami aliortugaasuusaartillugit. Taamaammat upperinnittut annikillinikuupput. Suu. Kisianni uanga mikisuullungali aliortortuaannarnikuuvunga ikani uani sumi tamaani. Taamaammat uanga upperisarivakka. Aamma massakkut Amerikamigooq imaattoq misigisaqallattaalerpoq angussuaq orangemik amilik soorlu uunga imaallattaasartoq: China, China. Taamaammat turistit maanga qimarrapput. Ja. Kisianni qanormaanna kipparilaartutit ataqqisinnaavara. Fnis. Soorunami ilumuunngillat. Arlaat sunaluunniit nassuiarneqarsinnaavoq. Soorlu qulliit ikeqattaarput, qameqattaarlutik, immaqa illu sarfaarutilersoq, sikringi qaaqqajaasoq. Imaluunniit matu ammarpalukkaangat soorlu anorimuna ammaraa. Imaluunniit killormoorlugu anorimuna matugaa. Ila. Imaluunniit soorlu inuit pisoriartillutik illumigooq takusaqarsinnaallutik soorlu takoqqatarlugu soorlu. Oh my God, aliortugaq inussuaruna taqqamatuta maannakkut takusinnaajunnaarpara. Hallo, qimeriaqarputit. Serpiinuku ullaakkut piinngitsoornikuusatit. Nujatit qulinneqanngitsut tingioralaartut. Taakkuuku takugitit. Kisiannimi ataqqiinnarsinnaavara illit qarasat ineriartoqqinnikuunnginnami. Kisianni massakkut paasiniassavarput ilumut aliortugaqarnersoq. Kina ilumoornersoq, kinalu ilumuunnginnersoq. So, yes. All right. Sunaana piareerpoq. Hej. Undskyld. Undskyld. Aap, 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 inikooriarlutit, unngoriarlutit. Imaat, piareersima, killi piareersima. Uagut piareersimavugut, ilissi piareersimavisi? Yes. Maannakkut uanga ima kamera ikkukkiartussavara. Utaqqiisaa Ortup oqaluuserilaarumaarpaa susoqalernersoq sumiissanersugullu. Ortu. Takoqqissanngikkutta paasiinnassavat. Angerlarsimaffeqanngitsoq una imaluunniit teriarsuup tigusimagaanga. Massakkut oqaluttuarilaassavara susoqartarnikuunersoq taqqamani. Arnarsuarooq takuneqartarsimavoq. Taavalu angutiunerusunik saassussisarluni. Illiunngitsoq. Ja, aana, filmiliorpoq. Alright, tassa maaniippugut. Naak, fokus, fokus. Yes. Maaniippugut, taqqama Ortu nassuiaasseriarpoq susoqalernersoq. Utaqqiisaa maanga eqqarsarpunga ililaarniarlugu. Takusinnaavarsi natersuaasalernikuuara manna natia ippikujunnermut. Ja, taava tassa uunga iluani takuuk. Immaqa maani. Taava takuuk isikkivik. Imaluunniit isikkivik. Takuneqarsinnaavoq susoqarnersoq. Ruujorinaasiinuku immaqa aaqqissorujoortut. Arlaat immaqa kuutsitsisoq. Ali alakkariartigu. Ali! Alright, aana. Ja, ila. Torrak, torrappaluk. Immaqami, naa una. Kakkaami inuit kuutsitsiniangaarami. Ila. Aana. Immaqa uunga qaninnerulaartumik kamera ilisuugukku. Ali. Aliortuararpoq. Success. Ja, clairvoyancen. Woo! Nassaaraagut aliortukkat. Au, au. Nassaaraagut. Upperineqarneq ajorsuaq, kiisami. Ajunngitsunnguit. Woo! Ingasak misigisaqarsuarput. Success! Nuanniilaa, tassa meeraallungali upperisakka. Au! Imaattoq clairvoyancenimut sianipallakkama. Annappaatit. Nuan! Aqqinniarit! Uanga miatagu passillertinnerpara. Ghost Trackers! Nuan? Nuan? Ha? Qanoq ippa? Ghost Trackers una inuup showiminngaanniit tigusaagaluarpoq. Nutarsaratsigu, qanormaa. Aamma miuna siullermi Ghost Trackers episode siulleq sanallugu. Ila, asuli tusarakku Ghost Trackersimik sananiarluta. Imaallunga, okay, sanarujoorpara. Taava kingusinnerusukkut aatsaat paasivara inuup showikkunngooq sanareersimasoq Ghost Trackers. Oh my God, it's not original? It's not original? What? Reimaginerparput kisianni. Uagut humoritsinnut imaattoq, puigortuaannarlugu kalaallisut oqaaseq. Tulluarsarlugu kisianni qanoq allatut. Kinaavit nipangerit? Angutitaqartussiuunneq. Angutinukkua oqaluttut. Angutinukkua oqaluttut. Ja, tassa tamakkuninnga suliaqartuaannavippugut. Tamakkuninnga suliaqaannavittarpugut. So, Ghost Trackersi aamma erniinnarannguaq allamik, qanormaa, naatsukullaliamik takoqqissaasi. Kisianni sooruna tamakkuninnga sanasartugut. Peqqutigalugu kakkakkatta. Piaanalu handicap. Potato, potato. Potato, potato. Næ. Tassa taamani Bjarnelu naapinnikuuvugut 3. klassimi, ila. Tror jeg. Tassaniigunarpoq. Eqqaamaqqissaarlugu una klasseværelsimut iserlunga. Taava nukappiararsuaq ornerpaa takullugu. Naluara takorloorsinnaanerissi. 3. klasse qassinik ukioqartarpat? 8 år gammel. 8 år gammel Bjarne umeqalereersoq. Takorluulaarsiuk. Kisianni takuara, taava asinaasi immaqa amerlanerpaat aamma kammalaatigiinnerpaat oqartuaannarpoq. Aa, naluaraluunniit qanga kammalaatigiinnerpaajunngornikuusugut. Taamaaseriasaagiinnarpoq. Ilami kammalaatigiinnerpaajunikuunnginnatta qinngasaartuaannarakkit. Suu. Immaqa anaanap eqqaamavaa. Suu. Tassa suli terapeutip. All right. Ja, tassanngaanniilli. Immaqa kammagiinnerput sivisungaarmat immaqa tallimariat kammagiikkunnaarluta kammagiileqqinnikuuvugut. Kisianni isiginnaagassiaq imaluunniit takutitassiaq nummer 2 takutilaassavarput. Nummer 3. Kisianni ilaa nummer 3-nngorpoq kisianni. Nummer 3 takutilaassavarput. All right. Una isiginnaalaagassarsi based on a true story-ugunarpoq. Suu, ersinarneruaataqarpoq. Nassaarnikuusarput Ghost Trackersini. Ersinangajaasarsinnaavoq kisianni politeeq inuppilummik pisarisaqartoq. Takulaarniarsiuk. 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 Takusiuk. Takulaarniartigu. Takulaarniartigu. Illoqarfik manna oquttuinnaavoq. Aatsaat taama ajortigisoq takuara. Tipippoq. Tassa toqoreersimavoq. Qassissaa uteqattareerlugu paasisinnaanngilara sooq unarpiaq toqutaasimasoq. Amiilaarnaq. Naaguna takulaariarlugu uummataa sulitillernersoq. Tassami. 0 meter per sekund, gangiagai 15 Pedro Pascal. Toqoreerpoq. Suu, natermiippoq. Napparsimavimmi misissuaramikku paasivaat DNA alla. Taqqama inuk pilumiatilik apersorparput. Nassuertittariaqarpara. Uanga neriuutissaq kingulliuvunga. Qaa, nassuerniarit. Takuuk. Assimi uani takuneqarsinnaavoq illit ilittut isikkulik inuk qimaasoq. Inuit aamma nassuiaataannut takuneqarsinnaavoq aamma ilinnut naleqquttorooq. Uppernarsaateqanngikkussillu susinnaanasi. Tamaani snuusernak. Takuuk. Oqarpunga aamma savimmik kapoorsimavat. Kisianni naluarput sumiinnersoq savik, sumununa toqqorit? Uanga toqutsisimasuuguma maaniinnavianngikkaluarpunga. Maaniipputit! Allamiissinnaanavianngilatit. Takuuk. Sissuinngikkuit... sissuiunnaarit! Sissuinngikkuit ukiorpassuit parnaarussaassaatit. Uani assimiippoq, filmiliami takuneqarsinnaavoq qimaasutit. Allamiissimanavianngilatit. Naa, uanga oqareerpunga Fortnite-erpunga. Taami Fortnite-imi suna skinneraajuk? Lara Croft. Nå, den er ikke hård, synes jeg. Nej, nå, den er jo. Ej, jeg synes, jeg sagde ikke. Sallujunnaarniarit. Fortnite-inngilatit, qanoq aamma Fortnite-issavit, TikTok-imi innuttaasoqartoq? Suli innuttaasortarpat? Naammaleqaaq. Takuuk. Nassuerniarit, toqutsivutit. Toqoraasutut isikkoqarama! Sasagaqajuk! Periarfissaq kingulleq. Maannakkoqqissaaq nassuinngikkuit silataaninngaanniit suleqaterput aggersassavara. Upperissavarmalu taassuma nassuertitsinissani pikkoriffigilluinnaqaa. No baby, my bride! Sumiikkani kasaanarsuaq! Njarit. Sanngilatit mianersoqqusinikuunanga. Unammillerpakkit. Ha? 5 sekundit iluani illoqarfiit Kalaallit Nunaanniittut taakkit. Sisimiut, arriippallaarput, inortorput. 5 sekundsereerpoq. Pikkorinnerulaartariaqassaatit pingasoriarlutit tulleriitiinnarlugit ajugaassaguit. Ha? Ja, tassa aana takuuk misileqqissaarput. Naatsitat pingasut taakkit. Gulerod, tomater. Inortorpat, pingasuunngillat. Tomati aamma naatsitaanngilaq. Ajunngilaq, ingerlalluarputit, takuuk misileqqissaarput. Immaqa nalunannginnerulaamik, Beatles nipilersuutai pingasut. Hey Jude, Strawberry Fields Forever, taavalu Imagine. John Lennon. Ja, ja, alla John Lennon sana. Kisianni takuuk paasiartorpat ila, malunnarsiartorpoq ingerlalluarluni. Immaqami aallartissinnaavarput, filmit pingasut. Shrek 1, Shrek 2, taavalu Shrek 3. Takuuk, 2-3 sekundiunngilarluunniit. Kisianni Shrek 3-mik ateqanngilaq. Ateqarpoq Shrek the Third. Alla, takuuk kisianni paasiartorpat ila, aana, ingerlalluarutta takuuk. Imaasiussaagut, bilmærkit pingasut. Nissan Fuga, taavalu SsangYong Tivoli, taavalu Kia Bongo 3. Uaa, ngueqqatarpat, naluara ilumoornersoq kisianni nalunngippaluppasit, ha? Ja, takuuk, aana takuuk, siulleq, aappassaa aana. Immaqa nalunannginnerulaamik, Nuummi aqquserngup atii. Kujallerpaat, Manngua taavalu Kuussuaq. Yes! Marloriar, ataasiaannaruit taava ajugaassaatit. Ja! Piareerpit? Aap! Okay, toqussivit, suna atorpiuk, sumullu toqqorpiuk? Aap, savik, containerip qaavani. Yes! Kuussuana! Illippajunga, naatannga. Uanga ingerlalerpunga ila maannakkut kisianni illit. Ajunngikkina, sumukalerpit, ajunngilaq sumukaraluaruilluunniit nuannisassaatit. Yes. Ila, ukiut marluinnaapput. Yes. Pinsitaq, nassuerpoq! Jaa, utaqqikatallunga. 3 timer! Pisaritikkavit? Au. Pisaritikkavit? Qaammatit 24 parnaarussaassaatit. Hæ? Qaammatit 24. Qaammatit 24. Ukiut qassiugami? Marluk. Marluk. Oh no. Marluk. Ukiut marlorsuit. Oh no. Wow. Qanoq ippa? Nuanneq, ha? Naa. Naamik. So? Tassa taakku tigusareqqaarsuullugit mikisuarakasinnik anniartillunga pigaminnga miloriukkaangamik nerrivimmut. Au. Tattooqqattartarlutillu. Sivitsuullugu parnaarussaaniarsaarujuuteqat. Ukiut marlorsuit, naa? Ukiut marlorsuit. Toqussereermat ukiut marluinnaat. Ukiut marlorsuit. Ukiut marlorsuit. Qanoq, qaammatit 24. Qaammatit 24, oh no. Oh no. Ja, anyway, uterfigeqqilaarniarlugu Ghost Trackers. Aap. Ghost Trackers tungaatigut arlaannik filmiliorniarluta eqqarsaatinik amigaateqariasaarsinnaavugut. Arlaannik assiuteqarussi filmiliarluunniit. Imaluunniit sumiiffimmi sumiiffigisinnaasoq aliortortartoq. Taamaattuuteqarsinnaagussi. unneqqarissaasut@knr.gl. Immaqa editorisut imaluunniit katiterisutta uunga ilisinnaavaa allagartaq. Taava aamma uunga nikisillugu. Taavalu uunga. Immaqalu qaapinnaappunupunga. Ja, taava tassani nassiussisinnaavusi. Taava immaqa Ghost Trackersimut ilanngussinnaavagut taakku. Suu. Aggustip aallaqqaataani aallartippugut. Ullumikkut. Ullumikkut 3. september. Ja, aleqannguama inuuia, ja. Ja. 35-liivoq. Pilluarit. Qanormaa, Karina. Karina, pilluarit. Saniatigullu aamma uanga ningiunnguara inuuissiorpoq. 2025 minus 1936. 89-rsuit. Kakkaak. 89-iliisussaagaluarpoq. Nå, pilluarit. Asavataarpakkit. Iami taajortarparput. All right. Tassa maaniinnitsinni, qanormaa oqarnittut 1. augustimili aallartikkatta filmiliorsuaq tava tava taarnikuuvugut. Assigiinngitsorpassuit takusitassagut amerlasoorujussuupput. Taava aamma oqarnittut, qanormaa Ghost Trackersimut nassiussisinnaavusi uani uani uanilu. Taava siunissami ilanngussinnaassavagut soorlu filmiliarisi imaluunniit assiutisi, immaqa filmatiserernerularlugilluunniit imaluunniit ilanngutilaaginnarlugit. Ja. Ja. Kiak. Kiak. Imaattoq, ornipiissavagut uteqqissappat. Naa, ajunngilaq. Aa, sussa ila. Nå, uanerussuaq. Uanerussuaq. Takuss. Sinnarsinnaasi. Ila, takuss. Nå. Ila. Ila. Nå, men.